Шумбратада сембе мокшетненди, эрзятненди, рузтненди и сембонди, кие ваны тя видеоть эса. Течи минь Саратовсотама. Ва тя теплоходть эса курок «Волга — река мира» экспедициясь туй лама-лама ошнень пачк, ламонц ошнень пачк, коса шуди тя ляйсь. «Волга — река мира» экспедициясь ётафневи эрь кизоне мекольце 20 кизотнень. И тядде фестивальсь ётай 20-це, ва тяфтама юбилейнай фестиваль. Мокшэрзянь делегациясь ва тоса. А минь ансяк саме, сясь нинге кескавоньковок мартонок, нинге изьме сувсе теплоходу. Уйхтяма сяда тов, Саратовста Самарав, ванода, кодама мазы пейзажсь, перьфпяльсь. Аратама содавикс од ломань марта, мокшет, эрзят, конат эряйхть аф ансяк Мордовияса, но и Москуса, Чебоксарса, Нижний Новгородса, Ульяновскайса и мянь лия масторсонга. Тяза «Волга — река мира» экспедицияв састь ломатть Эстонияста и Финляндияста. Интересна мартост арамс содавиксокс. Вага минь аштетяма, ваттама ведть лангс мокшень стирь марта. Наташа, сон поэт, «Якстерь тяштеняса» покоди. Наташа, тон васенцеда теплоходса? Шумбратада, да, васенцеда теплоходса. Ну и кода тонь? Монь пока пяк мялезон. Перьфпяльдень мазы шись сельмованф салай. Мзярс аш мезе, ялгат, самс местас ансяк пяле час. Ялгат, тя Елена Николаевна Сидоркина, Колапа велень авась, мокшавась, кона тя пингть Москуса сонць. Функционировали мельницы, ветеринарный пункт, почтовое отделение, бакалейный, кафе. По средам организовывались базары, ярмарки проводились два раза в год: на Вознесение и 14 сентября на Воздвижение. Ялгат, ломаттне кочксевихть, аф лама минута и карматама морама, корхтама эсь родной кяльса, кштима. Ялгат, аф лама минута лядонды концертти, кона ётай течи, синь ётнихть эрь шиня, и вакссон культура и национальнай политика, архивонь тевонь министрть васенце полафтыец Александр Иванович Карьгин. Шумбратада. Шумбратада. Александр Иванович, тя экспедициясь ётни 20-цеда ни. Азость, кодама сонь инь оцю целец? Мезенкса ётафневи? Ламоксть монь кизефнемазь, мезе максы тя тейнек, ломаттненди. Мярьктяма фкя валса: тя ялгаксши максы. Максы сяда тов фкя-фкянь содама и лама сяда тов вийхть путнемс, штоба минь кирдемс сяда тов коеньконь, кирданьконь. Пяк пара, што улихть и од ломатть, и ся ломатть, кона лама тя тевса покодихть. И марстонь вийса минь и кяленьконь кирдьсаськ, сяда тов виензафтсаськ, и лувксоньконь аф юмафтсаськ, и надиятама, мокшетне-эрзятне тяфта и кода 1000 киза марстонь эряфса кармайхть покодема. В Республике Мордовия. Думаю, что после второго нашего с вами такой поездки я могу отвечать, что самое прямое. Спасибо, надеюсь. Ялгат, ушесь илять маласа, сувась мезе сонь шлюз. Вот и монга ашине сода, ванода, ва тя ортатне сёлговихть. Ведсь кеподи, и теплоходсь ётай нинге сяда вярьге, ва тя стенатне, няйсасть, стенатне ва тяни начкт. То есть ва тя расстоянияс уровень ведь кеподи. И тяфтама вярьге теплоход, и минь теплоходть эса ётатама, ну, ва тяфтама оцю расстояние сяда вяре. Драмань театрань актёрхнень марта, Андрей Анисимов, Саша Батырев, шумбрат, шумбрат. И ваттама, кода ведсь кеподи ва тя шлюзть эзда. Эти девушки простых романтиков, отважных летчиков и моряков. Бросайте, девушки, домашних мальчиков, не стоит им дарить свою любовь. Прямо в небеса. Я не знаю, где ещё на этом свете есть такая же весна. Я, пожалуй, отпущу попутный ветер и останусь навсегда. Всё, что было, растворилось. А чего же город и А тя пингть ётнетяма минь седть алга. Курок, курок ётатама. Ляцвтало. Шумбратада, ялгат, течи фестивальть омбоце шиц, минь пачкодеме Самарав, автобусса саме ва тяфтама музейс, панжада менель ала. Николай Леонидович Храмов, сон мондейне максозе селфи-палканть, мельде бедная блогер селфи-палка Николай Леонидович, уледе ни Самараса? Да, мон Самараса улень, мон васенцеда тоса улень, мзярда тяса как раз тема келинек есть, васенце инвестор, Содафттядязь нинге ва тяфтама мазы мокшень-эрзянь аватнень марта. Ва тя панарсь мокшень, Наталья Алексеевна. Да, да, Оксана Мокшин. Кодама райононь те панарнетне? Монь панарозе мокшанскай, Кадошкинскай райононь, Кулышкава велесь. Ушеса тячи улема 30-шка градус, но мокшетне-эрзятне сяка эсь щамсост, сяс мес эряви няфтемс культураньконь. Но щамозе, ванода, кодама монь, сон эсонза эше, кода Зубуса корхтайхть, варманясь кожерай. Вов тя панарть палять. Сембода оцю сатфкссь тяньса, што эсонза аф пси. Девочки, ну-ка крикнули: «Шумбрат!» Три, четыре. Шумбрат! Мокшень-эрзянь стирьхне. Ялгат, кода мон азыне, минь пачкодеме Самарав, и тяса ули пяк мялень салай этнографиянь музей, лемоц «Парк дружбы народов». Лама-лама куднянда, эрь куднясь тиф кодама-бъди народонь стильса: ули германскай, ули белорусскай, ули еврейскай. Вага тя паркть вельде ёрайхть няфтемс ялгаксшить тя регионть эса. Парксь нинге тиеви, няйсасть, да, што тяса нинге строительнай материалхт. Сон тиеви августть пес. И сентябрьста тяса ни кармайхть учевихть лама туристт, конатне сембе мазышить няйсазь. Ялгат, а минь теплоходоньке тусь заправляться 3 частт. Вага тя сон, «Фёдор Достоевский», вага тяфтама сон оцю. А минь лядоме Самарав. И тя 3 частт стак якатама ошть пачк, ванцаськ, мезьса сон может шнафтомс эсь прянц. Мъзяра ломаньда набережнайсост, Рав ляйть трваснонза. Пяшксе, тячи пси, ушеса 30. Ну, вага тя, там центрасна, тема. Минь анокламатама тячиень илядень концертти, кона кармай мокшень-эрзянь кяльса, и ваксон вага «Чилисема» журналть ответственнай секретарь Татьяна Мокшанова. Ялгат, Таня сонць стазе вага тя панар, эрзянь щамть, кона лангсонза. Таня, кода тон сать тяфтама мяльс стамс тя баннер? Да, те покаесь, покшчинь мазый панар, пек мазый панар. Мон вечинь ветиеть. Истямо покш тевс кундамонтень нама эряви самс мельс. Ялгат, ётнихть мастер-класст, и вага Анна Ивановна Тишкина монь наряжамань мокшень щамс. Шумбратада, Анна Ивановна. Шумбратада. Анна Ивановна, аф ламода эсь колгант, коса работатада? Рузаевкаса. Мон работан Рузаевкаса, учреждениять лемоц Центр эстетического воспитания детей национальной культуры «Тяштеня». И минь учреждениясонк путтама лама вий, чтобы ванфтомс и мокшень кяльть, минь аймаконьке, Рузаевкань аймаксь, мокшенне. Бейджик. Анна Ивановна, бейджик разверни. Бейджик, вот, а, да, быстрее, соберите. Бусы и губы. Смотри, Лен, свет падает нормально. Давайте. Рузаевкань, ну, а тя, конечно, стилизованнай, но руцять сотоф стяфка, кода и сот зонтин Анна Ивановна. Ну, там, допустим, в Хельсинки существует ряд частных садов русскоязычных, и родители, которые русскоязычные родители, Наш боец защитил, занял первое место. Мы получили сумму 100 тысяч рублей. И вот работа наша пошла. Что мы первым делом сделали? Мы понимали, что мы берём ответственность. Но верхнему склону в этом плане повезло. Ну, да, шумбрат, Оксана. Шумбратада, кельгома ялгат, минь ащетяма Чебоксары ошть трвасонза, набережнайсонза. Ванода, кодама тяса мазы, мазыста тиф набережнайсна. А нинге улихть лукама васта. Ванода, кодама мазы ломатть. А тоса ветихть экскурсия. Ялгат, а «Фёдор Достоевский» теплоходоньке тушенды сяда тов, Козьмодемьянскяи, тя Марий Элса, а мон лядонь Чебоксарав. И тячи илять Чебоксарста автобусса туян Саранскяи. Сяс мес ванды 9 частста шобдава эряви араламс магистерскай диссертациязень. Теплоходсь тусь моньфтемон.